አንቲ፣ ወእመኒ ጸማእኩ ፍቅረኪ እሰቲ። ስብሐት ለኪ ማርያም በስብሐተ አብ ፈናዊ፣ ስብሐት ለኪ ማርያም በስብሐተ ወልድ ተፈናዊ፣ ስብሐት ለኪ ማርያም በስብሐተ መንፈስ ቅዱስ፣ ቃለ ስእለትነ በእዝነ መንፈስ ጽልዊ፣ ወዲበ ዛቲ መካን ሰላመ ከዓዊ። ለዘኢያፈቅረኪ እግዝእትየ ማርያም ውኩፈ ኢይኩን ጸሎቱ፣ ይትገዘም ኑኀ ዓመቱ ወይጥፋእ በከንቱ። በአፈ መላእክት ወሰብእ ይትረገም ለለሰዓቱ። ዘአስተማሰሎ በተውኔት ለማኅሌተ ንግሥኪ ዝንቱ ጌጋዩ ወኃጢአቱ ኢይትኀደግ። እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ። እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ። እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ። በእንተ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ። በእንተ ማርያም መሐረነ። በእንተ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ። ሰአሊ ለነ ማርያም ምሕረተ ወልድኪ የሐውጸነ ማርያም። ሰአሊ ለነ ማርያም ለለሰዓቱ ተግባረ እደዊሁ ለወልድኪ ኢንጥፋእ በከንቱ። ኩሎ መዓልተ ወኩሎ ሌሊተ ብዙኀ ኃጢአተ ዘገበርነ ለነ በእንተ ማርያም እምከ መሐሪ መሐረነ። እግዚኦ አዕርፍ ነፍሳተ አግብርቲከ ወአእማቲከ ኩሎሙ ክርስቶሳውያን። ማርያም ድንግል እመ ረከብኩኪ ሐዘነ ልብ እነግረኪ፣ በገዳምኑ ኀበ ኀሠሥኩኪ። እግዝእትየ ማርያም እጼውዕ ስመኪ ቀዊምየ ኀበ ሀሎኩ ወአስተርእይኒ ገጸኪ ወኀበ ስእለትየ ካዕበ ጽልዊ እዝነ። ሰአሊ ለነ ማርያም ወልድኪ ግሩም ከመ ያድኅነነ እሞት ዳግም። ሰአሊ ለነ ማርያም ወልድኪ መድኅን ከመ ያድኅነነ እምእሳተ ሰአሊ ለነ ማርያም ኀበ ወልድኪ ንጉሥ ከመ ያድኅነነ እመከራ ሥጋ ወነፍስ። ሰአሊ ለነ ማርያም ኀበ ወልድኪ ልዑል ከመ ያድኅነነ እምእሳተ ነፍስ። ሰአሊ ለነ ማርያም ኀበ ወልድኪ ፍቁር ከመ ያድኅነነ እምኀዘን መሪር። ሰአሊ ለነ ማርያም ኀበ ወልድኪ ፀሐይ ከመ ያድኅነነ እምዳግም ስቃይ። እግዚኦ ዕቀቦ ለአቡነ ገብረ ወልድ፣ እግዚኦ ዕቀቦ ለአቡነ ገብረ፣ እግዚኦ ዕቀበነ ለኩልነ ደቂቀ፣ እግዚኦ ዕቀባ ለሀገሪትነ ኢትዮጵያ። አሜን፣ አሜን፣ አሜን። ለጸረ ማርያም ይደልዎሙ ኩነኔ። ወዘንተ ሰሚዖሙ መላእክተ ሰማያት ትጉሃን ምስሌነ በአኅብሮ ይበሉ አሜን። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠርከ ከመ ናምልኮ። ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ። ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒነ ኃይልነ ወጸወንነ። ነአምን በአሐዱ አምላክ እግዚአብሔር አብ አኃዜ ኩሉ ገባሬ ሰማያት ወምድር ዘያስተርኢ ወዘኢያስተርኢ። ወንሴፎ ትንሣኤ ሙታን ወሕይወተ ዘይመጽእ ለዓለመ ዓለም። መላ ጸሎታችን ይቀበልልን ያሳርግልን። አቡነ ዘበሰማያት ንዒ ርግብየ ትናዝዝኒ ሐዘነ ልብየ ምስለ ሚካኤል መልአከ ኃይል፣ ምስለ ብስራታዊ ገብርኤል፣ ምስለ ሱራፌል ወኪሩቤል፣ ምስለ ወልድኪ አማኑኤል፣ ምስለ ነቢያት ወሐዋርያት፣ ምስለ ጻድቃን ወሰማዕታት፣ ምስለ ደናግል ወመነኮሳት፣ ምስለ አዕሩግ ወሕፃናት፣ ምስለ ቀሳውስት ወዲያቆናት፣ ምስለ ብፁዓን ጳጳሳት፣ ምስለ ኅሩያን ነገሥታት፣ ወምስለ ኩሎሙ ቅዱሳን ወንዒ ሠናይትየ ማርያም መንበረ ጸባኦት ዘአርያም፣ ቤዛዊተ ኩሉ ዓለም፣ ቤዛዊተ ኩሉ ዓለም፣ ቤዛዊተ ኩሉ ዓለም። ንዒ ርግብየ። ሰላም ለኪ። እዛ ጸሎት ማሰሪያ።